หรือระบาดเกิดขึ้นนะเจ้า ใน พ.ศ. 2560 มีผลใช้บังคับวันตี้ 22 ธันวาคม 2560 นะเจ้า ถ้ามีการพบผู้ต้องสงสัยว่าเป็นโรคนะเจ้า บ่ว่าบ้านไหน สถานประกอบการไหน สถานพยาบาลไหน ต้องดำเนินการแจ้งต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ในพื้นที่ภายใน 3 ชั่วโมงตี้ตรวจพบ และแจ้งหื้อกับกรมควบคุมโรคโดยเร็วนะเจ้าที่สุด ในมาตรา 34 ของพระราชบัญญัติควบคุมโรคเนี้ย เปิ้นบอกว่าเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ หลังจากกระทำการสอบสวนโรคแล้ว ต้องมีขั้นตอนดำเนินการ หนึ่ง นำผู้ที่เป็น ผู้ที่มีเหตุสงสัยว่าเป็นนะเจ้า หรือบุคคลโดยรอบของโรคนี้นะเจ้า ผู้ที่สัมผัสนะเจ้า ผู้ที่อยู่ใกล้นะเจ้า ไปกักกันนะเจ้า ไปควบคุม ไปสังเกตการณ์นะเจ้า กักกันนี่บ่ได้หมายความว่า เป็นการรับโทษกักกันตามประมวลกฎหมายอาญานั้นบ่ใจ้นะเจ้า ถ้ากักกันตามประมวลกฎหมายอาญา คือต้องเอาไปในหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมที่รับคำสั่งศาลไปปฏิบัตินะเจ้า แต่ไปกักกันนี่คือไปควบคุมไว้ในสถานที่ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเปิ้นได้กำหนดกันไว้นะเจ้า หรือสอง หื้อผู้ที่มีความเสี่ยงมารับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะเจ้า กระบวนการปฏิบัติอันที่สามคือ ถ้าผู้ที่เป็นโรคโควิดถึงแก่ความต๋ายนะเจ้า หื้อนำศพของคนเป็นโรคโควิดนะเจ้า มาหื้อแพทย์ดูแลรักษา เก็บสภาพศพนั้นในสภาพที่เรียบร้อยนะเจ้า เอาละสิ ทนายปอเป๋นอย่างนี้ประจ๋ำนะเจ้า ระคายคอเวลาพูด ถ้าคนติดต๋ามฟังรายก๋านทนายปอจะเห็นว่า เสียงของทนายปอจะ เส้นเสียงนี่จะบาดเจ็บเล็กน้อยมาหลายปี๋แล้วนะเจ้า ถ้าพูดมากๆ นี่นะเจ้า ต้องขออภัยตวยนะเจ้า หื้อเจ้าของบ้านนะเจ้า ที่มีเกิดโรคติดต่อนั้น กำจัดโรคติดต่อนั้น ทำลายสิ่งของของผู้ที่เป็นโรคติดต่อในบ้านของตนเองนะเจ้า และอันต่อมาก็คือ หื้อเจ้าของบ้านนะเจ้า สถานที่หรือยานพาหนะ กำจัดสัตว์แมลงตัวอ่อนของแมลงนั้น พูดง่ายๆ คือฉีดฆ่าเชื้อ แอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อนะเจ้า บ่ใจ้แอลกอฮอล์ 35 ดีกรี หรือแอลกอฮอล์ 40 ดีกรีนะเจ้า แต่เป๋นแอลกอฮอล์ 75 ดีกรีนะเจ้า เพื่อฆ่าเชื้อโควิดนะเจ้า ฆ่าเชื้อโควิดได้จะต้องเป๋นแอลกอฮอล์ ปริมาณความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ 75% อัพขึ้นไปนะเจ้า ห้ามผู้ใดเข้าไปหรือออกจากที่เป็นโรคนั้นนะเจ้า ห้ามเข้าในสถานที่เป็นโรค และสถานที่เป็นโรคนั้นก็ คนในนั้นก็ห้ามออกมา หรือออกมาอยู่ที่บริเวณที่เจ้าหน้าที่เปิ้นดูแลนะเจ้า แล้วเวลาเข้าไปในสถานที่โควิด หรือสถานที่มีเหตุสงสัยโควิดนะเจ้า ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เปิ้นนะเจ้า ในกระบวนการของกฎหมายเปิ้นบอกมา ในมาตรา 39 เปิ้นบอกว่าถ้ามีเหตุอันควรสงสัยนะเจ้า หรือสมควรนะเจ้า ว่ารถนะเจ้า มาจาก หรือคนที่มาจากเมืองใดก็ต๋าม ที่มีการแพร่ระบาดโควิดนะเจ้า ภายในกำหนดเวลาที่ผ่านด่านต่างๆ นี้ จะต้องหื้อเจ้าหน้าที่เปิ้นตรวจนะเจ้า แล้วเปิ้นจะห้าม ออกไปหรือห้ามเข้านะเจ้า ตรงนี้ต้องแสดงแจ้งเอกสารต่อเจ้าพนักงานประจ๋ำด่านตรวจนะเจ้า ห้ามผู้ใดเข้าไปหรือออกจากพาหนะ ยานพาหนะที่เดินทางมาจากที่บ่ได้รับการตรวจจากเจ้าพนักงานตำรวจประจ๋ำด่านนะเจ้า และห้ามผู้ใดนำพาหนะ อื่นใดเข้าออกด่านนั้นโดยบ่ได้รับอนุญาตนะเจ้า โอ้ย คือด่านแต่ละด่านที่เปิ้นตั้งไว้อะ ถ้าคุณจะขับผ่าน คุณต้องเปิดรถหื้อเปิ้นตรวจวัดไข้นะเจ้า เปิดรถหื้อเปิ้นตรวจ ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ทั้งหลาย ถ้าบ่เปิดรถหื้อเปิ้นวัดไข้ หรือ พูดง่ายๆ คือมาจากในสถานที่มีโควิด-19 นี้ เปิ้นก็จะจัดก๋านนะเจ้า ตรงนี้ฝ่าฝืนกำสั่งเจ้าพนักงานในก๋านปฏิบัติหน้าตี้ หรือฝ่าฝืนกำสั่งผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานในก๋านปฏิบัติหน้าตี้ ทำไมทนายปอเน้นย้ำกำว่า ผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานในก๋านปฏิบัติหน้าตี้ ถ้าเป๋นกำนันผู้ใหญ่บ้านมีอำนาจต๋ามกฎหมายปกครองตี้เปิ้นฝ่ายมหาดไทยเปิ้นตั้งมานะเจ้า แต่ว่าถ้าเป๋นเจ้าพนักงานตำรวจ หรือกำนันเปิ้นสั่งหื้อจาวบ้านจ้วยทำงาน นั่นคือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานในก๋านปฏิบัติหน้าตี้นะเจ้า ถ้าคุณขัดกำสั่งเปิ้น คุณก็มีความผิดได้เหมือนกั๋นนะเจ้า เพราะตรงนี้กฎหมายอาญาเปิ้นหื้ออำนาจเจ้าพนักงานในก๋านสั่งก๋านหื้อคนจ้วยงานนะเจ้า ตรงนี้ มาตรา 41 นะเจ้า ของพระราชบัญญัติควบคุมโรค เปิ้นก็บอกว่า หื้อเจ้าของหรือผู้ควบคุมพาหนะ ก็คือเจ้าของรถยนต์หรือคนตี้ขับรถนะเจ้า เป๋นผู้เคาะ ออกค่าใจ๊จ่ายในก๋านขนส่งผู้เดินทางซึ่งมากับรถนั้นนะเจ้า เพื่อกักไว้ควบคุมสังเกตก๋านณ์นะเจ้า สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะเจ้า ตลอดทั้งออกค่าใจ๊จ่ายในก๋านเลี้ยงดู ก๋านรักษาพยาบาลนะเจ้า ก๋านป้องกันควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศต๋ามมาตรา 40 นะเจ้า และค่าใจ๊จ่ายอื่นๆตี้เกี่ยวข้องนะเจ้า ก๋านก๋ำหนดค่าใจ๊จ่ายตี้เกิดขึ้นจากก๋านดำเนินก๋านเหล่านี้นะเจ้า ต๋ามหลักเกณฑ์วิธีก๋านและเงื่อนไขตี้ประกาศโดยรัฐมนตรี ประกาศก๋ำหนดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการนะเจ้า มาตรา 42 นะเจ้า เปิ้นก็บอกว่า ผู้เดินทางนะเจ้า ถ้าปะผู้เดินทาง หรือมีเหตุควรสงสัยว่าผู้เดินทางเป๋นโควิด-19 นะเจ้า หรือเป๋นตั๋วพาหะนำโรคนะเจ้า เจ้าพนักงานตำรวจประจำด่านควบคุมโรคติดต่อ ระหว่างประเทศ หรือมีอำนาจสั่งหื้อบุคคลเหล่านั้นถูกแยกถูกกักกันถูกควบคุมไว้สังเกตก๋านณ์ได้นะเจ้า ตรงนี้ รับก๋านสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคกั๋นไปนะเจ้า ตรงนี้ เหตุก๋ารณ์ของโรคโควิดนี้เป๋นอันตรายสำหรับทุกคนนะเจ้า กฎหมายโควิดนี้เป๋นเรื่องตี้เปิ้นประกาศขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของหมู่เฮานะเจ้า ทนอดเอาหน้อยนะเจ้า สักระยะหนึ่ง ถ้าเปิ้นควบคุมและหาวิธีก๋านรักษาเชื้อได้นะเจ้า ตรงนี้หมู่เฮาก็จะรอดปลอดภัยนะเจ้า ในประเทศพม่านะเจ้า เปิ้นเยียะจะใดฮู้เกาะ รัฐบาลเปิ้นใจ๊วิธีเอาโลงศพมาวางบนถนนเลยนะเจ้า และติดประกาศว่า คุณเลือกเอานะเจ้า ระหว่างนอนอยู่ในบ้านนะเจ้า บ่ออกไปไหน กับนอนในโลงศพ คุณจะเอาจะใดดี นะเจ้า ตรงนี้ น่าเลือกเอานะคะ ระหว่างนอนอยู่ในบ้านกับนอนอยู่ในโลงศพนะเจ้า เปิ้นถามมาอย่างอี้นะเจ้า บางคนก็บอกว่านอนอยู่ในบ้านดีกว่านะเจ้า บางคนบอกว่านอนอยู่ในโลงศพบ่อยากนอนนะเจ้า แต่ สาเหตุตี้บ่อยากนอนในโลงศพนั้น ก็ต้องก๋านมีชีวิตนะเจ้า แต่ถ้านอนในบ้านอย่างเดียวนะเจ้า นอนในบ้านอย่างเดียว บ่มีเงินใจ๊ บ่มีตังค์ซื้อข้าวกิ๋น จะทำอย่างใดดีนะเจ้า ตอนนี้ทนายปอก็จะเป๋นโรคเงินวิดนะเจ้า รายได้จากก๋านค้าสลากก็วิดไปแล้วนะเจ้า แล้วก็รายได้จากก๋านค้าก็วิดไปแล้วนะเจ้า เปิ้นประกาศปิดบ่หื้อขายนะเจ้า 10 ถึง 13 นะเจ้า ว่าจะเอาสลากนี้มาจ่ายก้าเครื่องตี้ผ่อนมานะเจ้า เครื่องซักผ้าทั้งหลายตี้ผ่อนมา เอ้า รายได้สลากก็ปิดไป แล้วจะเอาตังค์ตี้ไหนมาผ่อนก้าเครื่องนะเจ้า เครื่องซักผ้า ปรากฏว่า จะเอาเงินก้าทนายมาผ่อนเครื่องซักผ้า อ้าว ก๋ายเป๋นว่า ตอนนี้นะเจ้า ศาลเปิ้นก็เลื่อนไปหมดนะเจ้า ศาลไปเลื่อนไปหมด แล้วเผอิญเฮาก็หมายเรียกพยานบุคคลมาเพื่อตี้จะกั๋น จะได้ฮ้องตั๋วมาจ่ายสตางค์นะเจ้า เพราะพยานบุคคลนั้นเป็นลูกนะเจ้า เผอิญศาลบอกว่าพยานคนนี้บ่จ๋ำเป๋น ตัดมันไป เอ้า มันบ่มาศาล มันเบี้ยวเงินก้าทนาย เยียะจะใดดี เอา พอเบี้ยวเงินก้าทนาย เอาสตางค์ไหนมาใจ๊ โควิด เงินวิดไปหมดเลยนะเจ้า ตรงนี้ ทนายปอจะเยียะจะใดกั๋นดีนะเจ้า ตรงนี้ เงินวิด โคก็วิดนะ ร่างก๋ายก็จะวิดไปตวยแล้วนะเจ้า วิตามินวิดนะเจ้า วิตามินเอ็มก็วิด วิตามินรวมก็วิด วิตามินตี้บำรุงสมองก็วิด เงินก็วิดนะเจ้า แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก็วิด 75 ก๋ายเป๋น 70 นะเจ้า ตรงนี้ หน้ากากก็วิดนะเจ้า แมสทั้งหลายนะเจ้า บนท้องตลาดวิดไปหมด สาธารณสุขชุดคุมสภาพร่างก๋ายก็วิดนะเจ้า อ๋อ ทนายปอยังมาจ่มเก่งนะเจ้า จ่มเก่ง เฮาบ่ได้จ่มนะเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า ทุกอย่างวิดหมด พอทุกอย่างวิดหมด แม้แต่เงินวิด พรก.ฉุกเฉินฉบับตี้ 1 ออกมาเข้มข้นนะเจ้า ต๋อนท้าย จาวบ้านเปิ้นบอกว่าถ้าอย่างอี้นะ ชีวิตจะวิดไปตวย วิดหนักกว่าโควิดแถมนะเจ้า ท่านนายกตู่นะเจ้า เปิ้นก็เลยประกาศ พรบ. พรก.นะเจ้า บ่ใจ้ พรบ. ทนายปอก็อู้วิดไปแหมเนาะ ประกาศ พรก.ฉุกเฉินฉบับตี้ 2 นะเจ้า พระราชกำหนดนะเจ้า พระราชกำหนด เอาละสิ แสบคอ ทนายปออู้นักนะเจ้า ประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับตี้ 2 มีเนื้อหาว่านะเจ้า ต๋ามตี้ประกาศฉุกเฉิน ทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรในข้อกำหนดฉบับตี้ 1 ลงวันตี้ 25 มีนา 2563 นั้นนะเจ้า เพื่อหื้อมีมาตรก๋านต่างๆ ตี้เกิดขึ้นต๋ามความจ๋ำเป๋นนะเจ้า แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหื้อยุติโดยเร็วนะเจ้า อาศัยอำนาจมาตรา 9 พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานฉุกเฉิน 2548 นายกรัฐมนตรีจึงขอออกข้อกำหนดฉบับตี้ 2 ออกมาใหม่ ว่านะเจ้า การห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถานต๋อน 4 ทุ่มเถิงตี 4 นั้นน่ะ เว้นมีแต่ความจ๋ำเป๋นหรือผู้ปฏิบัติการทางการแพทย์ ธนาคาร ขนส่งนะเจ้า ผลผลิตการเกษตร ยาเวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ หนังสือพิมพ์ การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง พัสดุภัณฑ์นะเจ้า ขนส่งสินค้าเพื่อการนำเข้าหรือส่งออกนะเจ้า การขนย้ายประชาชนไปสู่ที่เอกเทศเพื่อกักกันต๋ามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อของโควิดนี้นะเจ้า การเข้าออกเวร ทำงานผลัดกลางคืนต๋ามปกติ หรือการเดินทาง มาจากหรือไปยังท่าอากาศยานโดยมีเอกสารรับรองต๋ามความจ๋ำเป๋นนะเจ้า หรือเอกสารเกี่ยวกับสินค้าหรือการเดินทาง และมีมาตรการป้องกันโรคต๋ามข้อกำหนดฉบับตี้ 1 หรือเป๋นเจ้าหน้าตี้ผู้ปฏิบัติงานต๋ามข้อกำหนดประกาศหรือคำสั่งต่างๆ ของทางราชการ หรือมีเหตุจ๋ำเป๋นอื่นๆ โดยรับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าตี้นะเจ้า แต่ถ้าใผฝ่าฝืนนะเจ้า บ่อยู่ในกรอบของอาชีพเหล่านี้นะเจ้า คุก 2 ปี๋นะเจ้า ปรับ 40,000 บาท หรือทั้งจ๋ำทั้งปรับนะเจ้า มาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 นะเจ้า เปิ้นออกมาต๋ามกฎหมายตั๋วนี้นะเจ้า กรณีตี้มีก๋านประกาศหรือสั่งห้ามเตือนหรือแนะนำลักษณะต๋ามตี้ว่ามาตะกี้นี้นะเจ้า ใน สำหรับจังหวัดพื้นตี้ต๋ามด่านต่างๆ อย่างเข้มงวดแล้ว ข้อกำหนดนี้ประกาศขึ้นมา เพื่อหื้อเจ้าพนักงานด่านตังหลายได้ควบคุมปฏิบัติต๋ามหน้าตี้กั๋นได้นะเจ้า กรณีตี้บ่อาจเคลื่อนย้าย คนนะเจ้า ตี้เป๋นโรคระบาดออกจากเขตพื้นตี้จังหวัดนั้นได้ หรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพฯ ต้องจัดตี้เป๋นเอกเทศไว้ เพื่อหื้อเปิ้นอยู่นะเจ้า ต๋ามเงื่อนไขและ ระยะเวลาตี้ก๋ำหนดตี้ประกาศกั๋นไปนะเจ้า ฉบับตี้ 1 นั้นน่ะ เปิ้นหื้อแต่หมอนะเจ้า ฉบับตี้ 1 เปิ้นหื้อแต่หมอ เปิ้นบ่ได้ประกาศว่าหื้อคนตี้มีอาชีพขนส่งก๋านเกษตรนะเจ้า คนตี้มีอาชีพ ขนส่งอุปโภคบริโภคโดนกั๊กนะเจ้า ยาตี้คุณพ่อทนายปอไปเบิกมาเมื่อวานนี้นะเจ้า ก็เลยยังมาบ่เถิงเตื้อนะเจ้า เป๋นยาโรคหัวใจ๋ เปิ้นบอกว่ารถยาโดนกั๊กยังมาบ่เถิง เพราะฉะนั้นไปเบิกยามาก็เลยฮับได้บ่ครบต๋ามจ๋ำนวน ขาดไป 47 เม็ดนะเจ้า เปิ้นบอก ปี้ ยาใก้หมดแล้วมาเบิกใหม่เน่อ เอาซองนี้มาเบิกเลยนะเจ้า เมื่อวานนี้ทนายปอไปอยู่เวรตี้ปรึกษากฎหมายของศาลเด็กนะเจ้า แล้วปรากฏว่าต๋อนเตี้ยงก็แวบมาฮับยานะเจ้า แวบมาฮับยาได้เวลา 12.58 แล้วก็บึ้ง ไปนั่งเวรต่อนะเจ้า เจ้าหน้าตี้ห้องยาเปิ้นก็บอกว่า พี่ๆ ต๋อนเนี้ยยาขาด ยาโรคหัวใจ๋ขาดนะครับ อีก ถ้าพี่เอายาตรงเนี้ยไปกิ๋นแผงครึ่งก่อนนะ ขาด 47 เม็ด ผมเขียนหน้าซอง เดี๋ยวถึงเวลาพี่ก็เอาซองมาเบิกใหม่ นะ ไม่ต้องไปส่วนอื่นแล้วนะครับ นะ รถยามันถูกกั๊กนะเจ้า เปิ้นก็เลยประกาศออกมาใหม่นะเจ้า ว่าคนตี้ปฏิบัติงานก๋านแพทย์ เปิ้นหื้อผ่านได้ต๋ามฉบับตี้ 1 นะเจ้า ปฏิบัติงานก๋านธนาคารก็อนุญาตนะเจ้า ฉบับตี้ 2 นี่เจ้า แล้วก็ ปฏิบัติก๋านขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค แหม ต๋อนนี้ลงมาแล้วนะเจ้า บ่ใจ้เฉพาะแพทย์นะเจ้า อุปโภคบริโภคมีหยังก็ว่ากั๋นไปนะเจ้า คนตี้ขนส่งก๋านเกษตรนะเจ้า ขนผักขนไม้ตังหลายนะเจ้า ขนจากเจียงใหม่ไปตลาดไทก็ได้นะเจ้า ต๋อนนี้ ขนส่งยาเวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ หนังสือพิมพ์นะเจ้า ขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง ขนส่งพัสดุภัณฑ์นะเจ้า ขนส่งสินค้าเพื่อก๋านนำเข้าหรือส่งออก ขนย้ายไปสู่ตี้เอกเทศเพื่อกักกั๋นต๋ามกฎหมายนะเจ้า เพื่อ เปิ้นบ่ได้ฮ้องเพื่อกักกั๋นนะเจ้า ใจ๊กำอู้กักกั๋นมันก็รุนแรงไปนะเจ้า เพื่อไปอยู่ในสถานตี้ให้หมอได้ดูแลควบคุมโรคนี้ได้นะเจ้า ตรงนี้นะเจ้า เปิ้นก็บอกว่าอย่างอั้นนะเจ้า ก๋านเข้าออกเวรนะเจ้า หมู่ตี้ออกจากโฮงบาลนะเจ้า ออกเวรกะก๋างคืนนะเจ้า ตังหลายแหล่ หรือก๋านเข้าออกเวรของท่าอากาศยานนะเจ้า หรือก๋านเข้าออกเวรของก๋านขนส่งนะเจ้า ตรงนั้นนะเจ้า ต้องมีเอกสารรับรองความจ๋ำเป๋น เอกสารเกี่ยวกับสินค้านะเจ้า ก๋านเดินทางและมาตรก๋านป้องกั๋นโรคต๋ามกำหนดฉบับตี้ 1 นะเจ้า นี่คือก๋านผ่อนปลนของพระราชกำหนดในฉบับตี้ 2 นะเจ้า และฉบับตี้ 3 เปิ้นก็ออกมาต่อๆ มาเลยนะเจ้า นายกออกกำหนดพระราชกำหนดฉุกเฉินฉบับตี้ 3 ผ่อนปลนเคอร์ฟิวนะเจ้า กรณีผู้ปฏิบัติงานบางประเภทออกบ้านได้ ในช่วงดึกนะเจ้า ในวันตี้ 10 เมษาตี้ผ่านมานะเจ้า เมื่อวานนี้ ศูนย์อำนวยก๋านนะเจ้า บริหารสถานก๋านแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะเจ้า ได้ก๋ำหนดออกต๋ามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดก๋านบริหารราช สถานก๋านฉุกเฉินปี๋ 48 ต๋ามตี้ประกาศสถานก๋านฉุกเฉินในทุกเขตท้องตี้ทั่วประเทศนะเจ้า ตั้งแต่วันตี้ 26 มีนาไปแล้วนั้น เพื่อเป๋นก๋านก๋ำหนดนะเจ้า ตั้งแต่ฉบับตี้ 1 ตี้ 2 หื้อชัดเจนขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกแก่จาวบ้านนะเจ้า เปิ้นบอกว่า หนึ่ง หื้อบังคับใจ๊ พ.ร.ก. ฉุกเฉิน ข้อกำหนดมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับตี้ 1 หื้อยกเลิกข้อความตี้เป๋นส่วนข้อยกเว้นห้ามออกนอกเคหสถานต๋ามเวลาดังกล่าว และให้ใจ๊ข้อต่อไปนี้แตนนะเจ้า หื้อปฏิบัติหน้าตี้ของเจ้าพนักงาน เจ้าหน้าตี้หรือผู้ช่วยเจ้าพนักงานต๋ามข้อกำหนดประกาศหรือกำสั่งต่างๆ ของตางราชก๋าน หรือเจ้าหน้าตี้ต๋ำรวจ ทหาร หรือพลเมืองอยู่ระหว่างก๋านปฏิบัติหน้าตี้ต๋ามกฎหมายอื่นนะเจ้า ว่าง่ายๆ คือเจ้าหน้าตี้ตังหลายนะเจ้า ตี้ต้องออกมานอกเวลาหลัง 4 ทุ่มนะเจ้า หลังเคอร์ฟิวนี้ก็ออกมาได้นะเจ้า และเจ้าพนักงานก๋านสาธารณสุข ได้แก่ผู้ป่วย ผู้มีความจ๋ำเป๋นต้องพบแพทย์นะเจ้า และผู้ดูแลบุคคลดังกล่าว หรือแพทย์พยาบาล และบุคลากรตางก๋านแพทย์ตี้ต้องทำงาน นะเจ้า แล้วก็ จ๋ำ หมู่อาชีพขนส่งสินค้าเพื่อประโยชน์ของจาวบ้านนะเจ้า ก็คืออาหาร ขนส่งอาหาร ขนส่งยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ ต๋อนเปิ้นประกาศเปิ้นก็ลืมคิงไปเนาะ เปิ้นประกาศเข่ง อันนี้รถขนส่งยามาบ่เถิงเจ้า ในจังหวัดแต่ละจังหวัด ก็เลยต้องประกาศออกมาใหม่นะเจ้า เครื่องมือแพทย์ สินค้าอุปโภคบริโภค ผลผลิตทางการเกษตร น้ำมันเชื้อเพลิง ไปรษณียภัณฑ์ พัสดุภัณฑ์ หนังสือพิมพ์ สินค้าเพื่อการนำเข้าหรือส่งออกทั้งหลายนะเจ้า เปิ้นก็ประกาศผ่อนปลนออกมานะเจ้า ตรงนี้ ฉบับที่ 3 เป๋นก๋านก๋ำหนดข้อยกเว้นของฉบับที่ 1 ที่ 2 หื้อชัดเจนนะเจ้า เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน อาศัยอำนาจต๋ามความมาตราแห่งพระราชก๋ำหนดก๋านบริหารราชก๋านสถานก๋านฉุกเฉินของปี๋ พ. ศ. 2548 นะเจ้า นายกรัฐมนตรีเปิ้นออกก๋ำหนดมาฉบับที่ 3 นะเจ้า จะได้ชัดเจน เพราะเจ้าหน้าตี้ด่านตรวจตังหลาย บางต้านก็พาซื่อนะเจ้า บ่เข้าใจ๋หลักเก๋ณฑ์ตรงนี้ ก็เลยต้องประกาศหื้อปฏิบัติหน้าตี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไป นะเจ้า ก๋านขนส่งหรือขนย้ายจาวบ้านนะเจ้า ไปสู่สถานตี้ตรวจโรคอีกสถานตี้นึ่งนะเจ้า เพราะบ่าอั้น ก๋ำลังทำงานอยู่ เฮ้ย 3 ทุ่ม 59 นาที ไปบ่ได้แล้ว เถิงก๋างตางนะเจ้า เปิ้นก็ต้องหยุดพักโรงแรม เสียค่าใจ๊จ่ายเพิ่มแถมนะเจ้า ตรงนี้ก็ไปปล่อยเชื้อเพิ่มแถม โอ้ อันตรายนะเจ้า ตรงนี้ ระวังกั๋นนะเจ้า ในส่วนของตรงนี้ อันต่อไปก็คือก๋านบริก๋านหรืออำนวยความสะดวกแก่จาวบ้านนะเจ้า คนบริก๋านตี้ไร้พึ่งพิงนะเจ้า เฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิง สถานีน้ำมันเชื้อเพลิงนะเจ้า ผู้บริก๋านขนส่ง ซ่อมบำรุงไฟฟ้าประปา ระบายน้ำ ท่อส่งก๊าซนะเจ้า ตรงนี้ เปิ้นบอกว่า อนุญาตหื้อผ่านไปได้นะเจ้า อสม. ป้องกันภัยนะเจ้า ผู้จ๋ำเป๋นต้องดำเนินก๋านในกรณีเกิดอุบัติเหตุ หรือจ๋ำเป๋นต้องติดต่อราชก๋าน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง หรือพนักงานสอบสวน อุปกรณ์ในก๋านสื่อสารโทรคมนาคมนะเจ้า ผู้บริก๋านธนาคาร ตลาดทุน ประกันภัย กู้ภัยตังหลายนะเจ้า แถมอาชีพนึ่งนะเจ้า ก็คือ อันนี้สำคัญนะเจ้า ยามตังหลายนะเจ้า เวลาออกเวรกะดึกนะเจ้า อ้าว ต๋ายแล้ว ออกเวรกะดึก ขี่รถปิ๊กบ้านบ่ตันนะเจ้า เปิ้นอนุญาตนะเจ้า ก๋านประกอบอาชีพซึ่งจ๋ำเป๋นต้องกระทำภายในช่วงเวลาพิเศษนะเจ้า ผู้ออกเวรยาม กะหรือก๋านทำงานต๋ามเวลาตี้ก๋ำหนดไว้นะเจ้า ออกเวรมา 3 ทุ่มเกิ่ง อ่ะ ต๋ายห่าแล้ว ติดอยู่ บ่ได้ปิ๊กบ้านนะเจ้า ร่างก๋ายบ่ได้พักผ่อน อ่อนเพลีย ติดเชื้อแหม อันตรายนะเจ้า ตรงนี้ เหตุจ๋ำเป๋นอื่นตี้เจ้าพนักงานเปิ้นก๋ำหนด 1 ถึง 6 คือคนตี้มีความจ๋ำเป๋น แสดงบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชนนะเจ้า แสดงบัตรงานว่าต้องทำงานอยู่เวรกะนั้นกะนี้ต๋ามเวลาของตางราชก๋าน หรือต๋ามเวลาของบัตรตี้คุณมีหน้าตี้นะเจ้า หื้อแสดงหลักฐานต่อเจ้าหน้าตี้ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายอำเภอ ผู้อำนวยการเขต หัวหน้าสถานี นะเจ้า หรือผู้ได้รับการแต่งตั้งเป๋นพนักงานเจ้าหน้าตี้ในเขตพื้นตี้เกี่ยวข้อง เพื่อขออนุญาตนะเจ้า กรณีตี้มีความจ๋ำเป๋นสมควรยกเว้นความในข้อตี้ รายละเอียดตี้อู้มาตะกี้นะเจ้า เปิ้นว่าผู้ว่านะเจ้า ผู้ว่าในเขตนั้น นะเจ้า มีความเห็นชอบอย่างใดต๋ามกำสั่งของนายกตี้เปิ้นหื้ออนุญาตไว้นะเจ้า ได้นะเจ้า กรณีที่มีก๋านกระทำความผิดกฎหมายเกิดขึ้นนะเจ้า มีความผิดต่อประมวลกฎหมายอาญานะเจ้า บ่ว่าในเรื่องจราจรทางบก ยาเสพติดนะเจ้า หรือในเรื่องต่างๆ นะเจ้า ให้ดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดทุกฐานความผิดนั้นโดยเร็วนะเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าพนักงานตำรวจก็หยุดการทำงานได้นะเจ้า เปิ้นก็ได้รับยกเว้นออกมาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลาเร่งด่วนนั้นนะเจ้า เพราะฉะนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องในการทำงานนั้นก็ถือว่า ได้รับอนุญาตให้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะเจ้า และช่วงเวลานี้นะเจ้า เป๋นช่วงเวลาของเทศกาลปี๋ใหม่เมืองนะเจ้า จาวบ้านร้านถิ่นตังหลายทุกปี๋ก็จะมีสระเกล้าดำหัวนะเจ้า มีเทศกาลวันสังขาน ล่องนะเจ้า วันเนานะเจ้า วันพญาวัน วันปากปี๋นะเจ้า แต่ว่าด้วยสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด 19 นี้นะเจ้า ปฏิทินปี๋ใหม่เมืองเขียนไว้เลยว่า โรคร้าย จะระบาด แม่ ตรงจริงๆ เป๋นความจริงเลยนะเจ้า ทนายปอไปซื้อมาเมื่อประมาณกุมภา บ่ได้อ่าน เพิ่งมานั่งอ่านเมื่อ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมา โรคร้ายระบาด ฝนก็จะซาม น้ำก็จะน้อย โอ้โห ทีแรกทนายปอไม่ เชื่อ มันเป๋นไปได้ยังไง ประเทศไทยไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะเจ้า ทนายปอเชื่อในบารมีของพระพุทธองค์นะเจ้า เชื่อในบารมีของร่มเงาของพระโพธิสมภารนะเจ้า องค์พระมหากษัตริย์ แ ละราชการคุ้มครองผองไพร่ให้เมืองไทยเราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะเจ้า ตรงนี้อธิษฐานบารมีขอองค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระมหากษัตริย์ บูรพกษัตริย์ทุกๆ พระองค์ ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึง รัชกาลปัจจุบันนะเจ้า ได้โปรดปกปักคุ้มครองรักษาหมู่เฮานะเจ้า คนไทยทั้งประเทศนะเจ้า แต่ว่าปี๋นี้เทศกาลปี๋ใหม่เมืองก็เป๋นดังเพลงตี้ทนายปอเปิดไปตะกี้นะเจ้า ก็คือเพลง เปิ้นก็ออกมาแซวเป๋นกำเมืองนะเจ้า ตักบาตรก็กั๋วโควิดนะเจ้า บ่ตักบาตรก็กั๋วบาปกั๋วกรรมนะเจ้า เพราะฉะนั้นต๋ามดำหัวปี๋ใหม่เมืองเฮานี้ ก็ต้องใจ๊วิธีดำหัวแห้งนะเจ้า สุมาคารวะแห้งกั๋นว่ากั๋นไปนะเจ้า ไปค่ะ